In faus Pilate, un hypocrite. Èç-t-ome-là, c'è-st-in faus Pilate. Cet homme-là est un hypocrite. In inocint, un idiot. Mins qué-n inocint ! Mais quel idiot ! Ène bièsse, un ignorant. Il èst ène bièsse. Il est un ignorant. Ène imâdje, une image. Dji wè lès imâdjes dè m' vîye. Je vois les images de ma vie. Dès ôrdures, des immondices. I ramasse lès ôrdures. Il ramasse les immondices. In cu-d'-satch, une impasse. Èç' rûwe-là finit an cu-d'-satch. Cette rue-là finit en impasse. In feu, un incendie. I gn-a in gros feu al vile. Il y a un gros incendie en ville. Ène intaye, une entaille. Ène intaye dins s' mwin. Une entaille dans sa main. In pôve, un indigent. I gn-a d' pus an pus d' pôves. Il y a de plus en plus d'indigents. In curieûs, un indiscret. Èl cé qui n'èst nin curieûs èn' sét rén. Celui qui n'est pas curieux ne sait rien.